कई यार दादा, हमारे अंडे घणी हारी होगी आज। हाँ, घणी ज बात होगी हमारे अंडे आज। क्यों, ऐसी कैसी बात होगी? हमारे भी कोनी यार, हमारे थोड़ी बहुत बात हमारे भी कई दो। ऐसी कैसी बात हो गई? तो फिल्मा वाला आया, फिल्म बनाई रिया था, तो आया तो बच्चा ने बोले, "थम बैठ जाओ, थमारे कैमरा एक्शन करना।" तो जस्तो वणा कैमरा एक्शन चालू करियो, तो बोले, "कैमरा एक्शन, पाछे करियो चालू।" मैं एकदम, "मूं चालू कोनी, मूं तो सही सट मूं, एरो एरो करियो, हमज मिले कोनी, मूं चालू।" केतर बात करिया दादा, थम थोड़ो ध्यान रखो, एतर बात करी हमारे तो, तमार सोगन। ए दादा, ध्यान रखजो रे, एक दाड़ा हमारे के बगीचा में, जामफल का बगीचा में शूटिंग करवा आई गया था, तो शूटिंग वूटिंग तो करी ली थी, पर दादा, जामफल सब ज खाई गया था, तमार सोगन। अरे क्या यार, तुम्हारे तो जामफल खा गए, मेरे तो संतरे के बगीचे में से पूरे ही संतरे साफ कर गए यार। एक संतरा नहीं रखा यार। तो तुम्हारे अगर संतरा नहीं रखा, तो हमने बोला था क्या उनको बुलाने का? हाँ? हमने बोला था क्या बुलाने का उनको? अरे हाँ रे भाई, बुलाने का नहीं बोला, बात कर रहा हूँ मैं। अगर ये दोनों बात कर रहे थे, मैंने टांग अड़ा दी, क्या दिक्कत है क्या तेरे को? हैं? साला खांपे जैसी बातें करते हो तुम। काम के ना काज के, दुश्मन अनाज के। वो टापरे बिक जाएंगे रे, उड़ी बाबा। टापरे बिक जाएंगे, टापरे। ढंग से। ओ भाईला, फिल्म तो दूसरा करे छे। थम दोई क्यों लड़ी रिया? तमारे कई गम तो नथी पड़े? ए ससुरा, अरे हम भी बिहार से है रे, ईंट से ईंट बजाई देंगे। बाकी ईंटा ही कोनी है, गारा का घर है, नोट ईंटा। हाँ। और भाया, कांई हो गयो, कांई लड़ रहा थे? ये बिहार वाला भाया, गुजरात वाला भाया, ये एमपी वाला भाया, कांई हो गयो तमारे सो? कटा सो आया थम सब? ने कटा सो आया, ने कटा सो जाणो तमारे? अरे, इनके तो कटा सु आया, ने कटा सु जाणो यार, अटा सु आया ही तो। अरे वाह, सब बात छोड़ो यार, एक बात बताओ यार दादा। हाँ भाया। जो ये पहले विलेन होते थे तो जवानी थी तब तो बहुत ही मार खाई इन्होंने, बहुत घोड़े दौड़ाए इन्होंने, है नी? हाँ भाया, बोलो ने। हाँ, तो वो जवानी में मार खाई तो बुढ़ापे में हाड़के दुखेंगे कि नहीं दुखेंगे? बादले होते हैं तो हाड़के तो दुखेंगे दादा। हाँ। अरे कई बात की भाया, ये बात तो मैंने सोचो ही कोनी। तो कोनी करे? जब थम नाना था तो तमारे बाई के हाथ की मार खादी थी, तो अब हाड़का दुखी रिया कई जवानी में? तो फेरी वी तो फिल्मा थी, जलम करो दादा, थम तो थम दी। तमाशा बा। पकाए दादा, हम तो बात करा, थमारे टांग कई तड़ाई दियो, बीच में टांग कई तड़ाई, थिम कुण है टांग अड़ावा वाला? हैं? कई हमजी लियो हमारे में? नूज हमजी लियो को, तमार सोगन। ए मानी जाओ, मानी सही कही रियो हूं, मानी जाओ। अरे मानी जाओ, मानी। अरे थी मानी जाओ। दादा, जय श्री महाकाल। या कॉमेडी आपने कसी लगी, कमेंट में जरूर बताड़जो। और आप कई रा कमेंट को जवाब, दादा, यूट्यूब को असो नियम हो गयो कि कमेंट में रिप्लाई नहीं करी सको ज्यादा, आपणो को कंटेंट फेल कर दे। तो दादा, यूट्यूब हनी अपने चैनल पे इफेक्ट डाल दे, इन कारण कोई भी यूट्यूबर अबे जवाब नहीं दे, खाली लिख देगा, आनी कारण आपके लाइक कर